Las raujòlas, vos vau dire cossí las fau. Prene un plat, pese 500 grames de farina, i mete un mocin de sal, amb un veirat e mièg d'aiga. Paste tot aquò dins lo plat. E après, quand aquò es plan mesclat, fau una bola. La laisse repausar mièja ora. E pièi, quand mièja ora es passada, l'aplatisse e i mete un pauc de burre. Per çò que cal lo mème pes de burre que de pasta. Ara l'aplatisse, i mete lo burre e la plegue. E la laisse tornar repausar 10 minutas. Aquò d'aquí, dicas qu'ai pas pus de burre. E aplane la pasta, e totjorn, e dicas qu'ai acabat lo burre. Aquò fa quatre torns, a peu près. Partatge un paquet de burre, se volètz, cada còp. E voilà, la pasta. Encara pièi après, quand ai pas pus de burre, l'aplatisse un autre dos còps, per l'afinar un pauc. E après, fau, aplatisse coma cal ma pasta, que siá plan fina, e cope mas raujòlas amb un bòl, un pichon bòl, e aquí dedins i mete de prunas, de compòta de pruna, de rasin sec, de que mai? De compòta de poma, n'impòrta. Las fau còire, mès dins una cosinièira d'un còp èra, pas de gasinièira. Ah, e pourquoi? Per çò que lo fuòc es pas lo mème. Cal que la cosinièira siá un pauc caldeta. Aicí o fasèm surtot per Nadal. Quand tuam lo pòrc, que manjam lo piòt, l'ivèrn. Per çò que coma es ara, las poiriás pas reüssir. Lo burre fondriá dins la pasta. O alara calriá aver una sala freja per las faire.